ଇଟା ସୋମବାର ଦିନର୍ ସକାଲର୍ ଭିଡିଓ ଆଏ ଦେଖୁନ୍। ତ ଇଟା ଗାଧି ପାଧି କରି ଆସିକରି ପହେଲା ଇଟା ରନ୍ଧାବଢ଼ା ମୁଇଁ କରିଦେସିଁ କହିଲି ଫଟାଫଟ୍। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବରି ଭାଜି କରି ଉଲଚି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ବରି ଟମାଟର ଖଟା କରିଦେମି, ଆଉ ଦାଏଲ୍ କର୍ଲିନ, ଆଉ ଇଟା ମାନେ ଦାଏଲ୍ ଭାତ୍ ରେଡି ହେଇସାରିଲାନ। ଇନୁ ବରି ଟମାଟର ଖଟା କରିଦେଇଛେଁ ବିନା ପିଆଜ ଲେସୁନ୍ର, ଆଉ ଇନୁ ଭେଣ୍ଡି ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ଆଉ କିଛି ବେଶୀ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ନାଇଁ କରେନ, ବାକି ଜାଣେ କର୍ମି, ଆଇଲେ କର୍ମି। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସବେ ବହୁତ ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ଆଜକା ରାଖୀ ପୁନି ଆଏ, ଆଉ ଆଜକା ଶ୍ରାବଣ ମାସର ଲାଷ୍ଟ ସୋମବାର ଏ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ରାଖୀ ପୁନିର ହାର୍ଦ୍ଦିକ ଶୁଭକାମନା। ଆଉ ଇଟା ଆମେ ସାରିଲୁନ ସବୁ କାମ କରି, ଗଧା ବୁଡ଼ା ମାନେ ଏଟା ପୂଜା ପାଠ ଘରେ ବି କରି ସାରିଲୁନ। ନାସ୍ତା ପତର ମୁଇଁ ନାଇଁ କରି, ଲାଡୁ ମୋର୍ ଖାଇଲାନ ଟୋଷ୍ଟ ବିସ୍କୁଟ। ଆଉ ଏଇଛନକେ ଆମେ ରେଡି ହେଲୁନ, ତୁଷାର, ମୁଇଁ ଆଉ ଲାଡୁ କରି ଜିମୁ ମନ୍ଦିରକେ। ତ ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ସୋମବାର ଆମେ କେନ୍ ମନ୍ଦିରକେ ଜିମୁ, ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍, ବିଲକୁଲ ସ୍କିପ୍ ନାଇଁ କରବେ, ଭିଡିଓ ଦେଖବେ। ଆଉ ଏଟା ଗାଁନୁ କୁନୁଆ ଆଉଛନ୍ ନାନୀ ଭାଞ୍ଜି କରି, ତ ଆଜକା ରାଖୀ ବାନ୍ଧବେ, ଆଉ ମୋର୍ ଲାଡୁ ବି ରାଖୀ ବାନ୍ଧବା ମୋର୍ ତୁଷାରକେ। ତ ଆଜକା ଦିନ ଭର ଆମେ କାଣା କାଣା କରଲୁ ପୁରା ଡିଟେଲ ଦେଖବେ, ତ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫେର୍ ଭିଡିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା, ଆମେ କେନ୍କେ ଜିମୁଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ। ବାଏ। ବାଏ। ବାଏ କହ। ବାଏ। ତ ମୋର୍ ଲାଡୁ ବି ବାଏ କହଲା ନା। ଆମେ ଯାଉଛୁଁ କହିଦେ। ଯାଉଛୁଁ। ଆଇବ କହ। ତ ଆଜକା ତୁଷାରର ଇଟା ଛୁଟି ଥିଲା, ତ ଇନୁ ଆମେ ତୁଷାର, ମୁଇଁ ଆଉ ଲାଡୁ କରି ଇଟା ବାହାରି ଗଲୁନ। ତ ଇଟା ଖେତରାଜପୁର ଥାନା ପାର କରି କରି ଇଟା ରିଙ୍ଗ ରୋଡ ହେଇକରି ଯାଉଛୁଁ। ତ ଇନୁ ଇଟା ସମଲେଇ ମନ୍ଦିରର ଗେଟ୍ ସାମନାକେ ଇଟା ପହଞ୍ଚି ଆସଲୁ। ତ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଇଟା କ୍ରସ୍ କରି କରି ଏଛନ୍ ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ବାଲିବନ୍ଧାର ଶିବ ମନ୍ଦିରକେ। ଇନକେ କହେସନ୍ ବାଲିବନ୍ଧାର ଶିବ ମନ୍ଦିର। ତ ଇନୁ ଇଟା ଆମେ ପୂଜା କରଲୁ ଇନୁ ବାହାରେ, ଆଉ ପୁରା ମନ୍ଦିର ଭିତରକେ ଆମେ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରଲୁନ, ପୁରା କେତନି କେତେ ଭିଡ଼ ଥିଲା। ତଥାପି ଆମକୁ ଘଣ୍ଟେ 1.5 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଗଲା। ଟାକି ଦେଖଲୁ ତ ବାହାରୁ ପୁରା ଏକଦମ ଲାଇନ୍ ଲାଗିଥିଲେ, ଆଉ ଗରମ ଥି ଛୁଆମାନେ ନାଇଁ ରହି ପାରଲେ ନ। ତ ଇଟା ବାହାରୁ ଆମେ ପୂଜା ପାଠ କରିଦେଲୁ ଆଉ ପଲେଇ ଆଇଲୁ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍ କେତନି କେତେ ପୁରା ଭିଡ଼, ପୁରା ବାହାରୁ ଲାଇନ୍ ଲାଗିଥାନ୍। ସକାଲୁ ପୁରା ଯାଇଥିଲେ ଏକଦମ ହେଇଥିତା, ତ ସକାଲୁ ବି ପୁରା ଭିଡ଼ ଥିବା ନ। ତ ଆମକୁ ତ ଇଟା ମାନେ 11 ବଜି ଯାଇଥିଲା ନ, ତ ଇଟା 11 ବଜେକେ ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଭିଡ଼। ତ ଇଟା ମାନେ ଲାଡୋକେ ମୁଇଁ ଧରି କରି ଇଟା ଇନକେ ଦେଖଉଥିଲି ଇଟା, ତ ସେ ଟାଇଗର କହି କରି ଇଟା ଦେଖୁଥାଏ ଆଉ ମାନେ ଡରୁଥାଏ ଛିବାର୍ ଲାଗି। ତ କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ ବେଟା, ଜୟ କର କହିଲି, ତ ଇଟା କରୁଥାଏ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଇନୁ ମାନେ ଖିଚଡ଼ି ଭୋଗ ଦଉଥିଲେ, ତ ହେଟା କେତେ ଲାଇନ୍ ଲାଗିଛନ୍ ନେବାର୍ ଲାଗି ଭୋଗ। ତ ଇନୁ ତାପରେ ଆମେ ରିଟର୍ନ ଇଟା ଆସୁଛୁଁ, ସବୁ ସଇଲା। ତାର୍ ପରେ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କମଲି ବଜାର କହେସନ୍ ଇ ଜାଗାକେ, ଦୁହି ସାଇଡ୍ରେ ବଜାର ବସ୍ସି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ର ସବସ୍କ୍ରାଇବର ଗୁଟେ ମୋର୍ ମାନେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ର ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଭାବୁନ୍, ତ ଭେଟି ପକାଲି ତାହାକୁ। ତ ଇମାନେ ବ୍ଲଗିଂ କରସନ୍ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଯାଇକରି ତାକର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଦେଖବେ, ନିକି ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍ ସର୍ଚ୍ଚ ମାରବେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ରେ, ଆସିଯିବା। ସେମାନେ ହୁମା ଧୁମାର ଆନ୍, ସମ୍ବଲପୁର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ। ତ କଲେଜ ପଢ଼ୁଛନ୍ ବି ଆଉ ବ୍ଲଗ୍ ମାନେ ବନାସନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବ୍ଲଗ୍ ବନାସନ୍। ତ ଇଟା ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦୁଇପହରର୍ ମାନେ ଖାନା ପିନା ସବୁ ସଇଲା। ତ ଇଟା 5 ବଜେ ଆଡ଼େ ଇଟା ରକ୍ଷାବନ୍ଧନ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା। ତ ଇନୁ ରାଖୀ ବାନ୍ଧୁଛନ୍ ନାନୀ। ଆଉ ଇଟା ମାନେ ଏମାନେ ତିନିଟା ଭାଇ ବହେନ୍, ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ମାନେ। ତ ଆମର୍ ଇମାନେ ସାନ୍ ଆନ୍, ଆଉ ବଡ଼ ବଡ଼ ରହେସନ୍ ମାନେ ବଡ଼ ବଜାର କୁକୁଡ଼ା ଫାର୍ମରେ। ତ ସେମାନଙ୍କୁ ବଡ଼ ଦାଦାକେ ରାଖୀ ବାନ୍ଧି କରି ପହେଲା ଆସଲେ ନ, ତ ଇନକେ ଇଟା ପଛେ ଆଇଛନ୍। ତ ଇନୁ ଇଟା ରାଖୀ ବାନ୍ଧୁଛନ୍, ତ ଗୁଟେ ନାନୀ ଇଟା ଆଉ ଦୁଇଟା ଭାଇ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗଲା ବର୍ଷ ଏମାନେ ନାଇଁ ଆସି ପାରିଥିଲେ ନାନୀ ଘରେ, ତ ଇ ବର୍ଷ ଇଟା ଆଇଛନ୍, ତ ବହୁତ ମାନେ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଇଟା ଏମାନେ ରାଖୀ ବାନ୍ଧୁଛନ୍ ନାନୀ ଘରେ। ତ ଆଉ ବି ତାକର୍ ବହେନ୍ ମାନେ ରାଖୀ ମାନେ ପଠେଇ ଦେଇଥିଲେ, ଇନୁ ସମ୍ବଲପୁରେ ଆଉ ଗୁଟେ ବହେନ୍ ରହେସନ୍, ଆଉ ବି ଗାଁର, ତ ସବକିର ରାଖୀ ମାନକେ ନାନୀ ଇଟା ବାନ୍ଧି ଦଉଥାନ୍ ନ। ତ ଏନ୍ତା ଇଟା ରକ୍ଷାବନ୍ଧନର ଦିନଟା ଭାଇ ବହେନ୍ର ସ୍ନେହ ମମତା, ବହୁତ ଖୁସିର ଦିନ ଏ। ଆଉ ବହୁତ ଖୁସିରେ ଆଜିର ଦିନଟା ବି ଯାଏସି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବକିର ରାଖୀ ମାନକେ ବାନ୍ଧି ଦେଲେ, କେତେଟେ ରାଖୀ, ପୁରା ମାନେ ପାଞ୍ଚ ଛଅଟା ରାଖୀ ଥିଲାନ। ତ ଏମାନଙ୍କର ରାଖୀ ସଇଲା, ତାର୍ ପରେ ଛୁଆମାନଙ୍କରଟା ଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା। ଇଟା ଭାଞ୍ଜି ଆନ୍ ମୋର୍, ଗୁଟେ ନ ଭାଞ୍ଜି, ଆଉ ଇଟା ଲାଡୁ ଆଉ ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି କରି ତୁଷାରକେ ଆମର୍ ଇଟା ରାଖୀ ବାନ୍ଧବେ। ତ ଲାଡୁ ଟିକା ଇଟା ମଖଉଥାଏ ତୁଷାରକେ, ଭାଞ୍ଜି କହୁଥାନ୍ କି ଏନ୍ତା ଫୁଲ୍ ଲଗା କାନେ କହି କରି, ତ ଯେନ୍ତା କହୁଥାନ୍ ସେନ୍ତା ସେ କରୁଥାଏ ନ। ଆଉ ଏଟା ମାନେ ତୁଷାରକେ ପହେଲା ଏଟା ଭାଞ୍ଜି ବାନ୍ଧି ଦେଲେ ରାଖୀ, ତାର୍ ପରେ ଲାଡୁକେ ଧରି କରି ପୂଜା କରି କରି ତାକେ ବି ବନ୍ଧେଇ ଦେଲେ। ଆଉ ଗଲା ବର୍ଷ ଲାଡୁ ଇଟା ଏକଲା ବାନ୍ଧିଥାଏନ, ଭାଞ୍ଜି ବି ନାଇଁ ଆଇଥିଲେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଲାଡୁଟା ଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା। ତ ଲାଡୁକେ ଇଟା ତାର୍ ଡେଡି ବତେଇ ଦଉଥିଲେ, ଏନ୍ତା ଧର, ଧରେଇ କହିକରି। ତ ଇନୁ ଲାଡୁ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲ୍ ଲଗୁଥାଏ, କେତେ ପୁରା ଖୁସି ଲାଗୁଥାଏ। ତାର୍ ହାତେ କାନେ ହେଉ ନାଇଁ ଥାଏ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ସେ କାନେ ଖୁଚି ନାଇଁ ଜାନଲା ବେଲେ ଲାଷ୍ଟରେ ଏଟା ଲାଡୁ ମୋର୍ ତାର୍ ମୁଡ଼େ ତୁଷାରର ଇଟା ଫୁଲ୍କେ ରଖି ଦଉଥାଏ। ତ ସେ ଫୁଲ୍‌ଟା ବି ପଡ଼ି ଯାଉଥାଏ। ତ ତାକେ ଏତ୍କି ଉସତ୍ ଲାଗୁଥାଏ ଯେ ନି କହୁନ, କେନ୍ତା ହସୁଛେ ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ତ ଲାଷ୍ଟରେ ଏଟା ରାକ୍ଷୀକେ ବାନ୍ଧବାର୍ ସେ କୋସିସ୍ ବି କରୁଛେ। ତ ତାର୍ ସେ ମାନେ ବାନ୍ଧି ନାଇଁ ହଉଥିଲା। ତ ଆମେ ମାନେ କହେଲୁ କି ତୁଷାରକେ ଗିଫ୍ଟ ବାହାର କର କହିକରି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ମିଠା ଇଟା ତୁଷାରକେ ଲାଡୁ ଖୁଏଇଦେଲା, ଆଉ ତୁଷାର ବି ଲାଡୁକେ। ତାରପରେ ମିଠା ଇଟା ଖାଇ ସାରଲେ କି ତୁଷାର ମାନେ ଲାଡୁକେ ଆମର ଇଟା ପଇସା ଧରିଥିଲା, ସେ ପଇସା ଦେଲା, 500 ଟଙ୍କା ଇଟା ଗିଫ୍ଟ ଦେଲା। ତ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା କେନ୍ତା ଧରି ପକେଇଛେ ଇଟା ନିନି ଆମର ପଇସାକେ। ଆଉ ପଇସାକେ ପୁରା ଜାନି ପକେଇଛେ, ତ ଫାଡ଼େ ବି ନାଇଁ, ଚିହ୍ନି ପକେଇଛେ। ଆଉ ଧରିକରି ଇଟା ପର୍ସରେ ଭରବାର୍ ଲାଗି ଇଟା କହୁଥାଏ। ତ ତୁଷାର ନିଜେ ତାରପରେ ଇଟା ଭରିଦେଲା। ତ ତାକେ ପଇସା ପାଇଗଲି କହିକରି କେତେ ଉସତ୍ ଲାଗୁଥାଏ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ତିନି ଭାଇ ବହେନର ଇଟା ଫଟୋ ଟିକେ ଆଉ ଭିଡିଓ ବନେଇ ଦଉଥିଲି ମୁଇଁ। ତାରପରେ ଇଟା ଏମାନଙ୍କରଟା ସଇଲା। ତାରପରେ ଇମାନେ 5:30 ବଜେ ଆଡ଼େ ଇମାନେ ଆସିଥିଲେ, ଆମର କୁକୁଡ଼ା ଫାରମ୍ ଯେନ୍ ରହେସନ୍, ପୁରନା ଘର୍, ସେ ଘର୍ ପାଖର୍ ପଡ଼ୋଶୀ ଯେନ୍ ରହେସନ୍, ତ ସେମାନେ ଆନ୍। ତ ଏଟା ଗଲା ମାନେ ମୋର୍ ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଡିଓରେ ଏମାନଙ୍କର ବତେଇଥିଲି, ଆସିଥିଲେ ଯେନ୍, ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଏକା ଗୁଟେ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ସନ୍ ବି, ଆଉ ଏଟା ରାକ୍ଷୀ ବାନ୍ଧି ଆଇଛନ୍ ଆମର୍ ତୁଷାରକେ। ତ ନିନିଟା ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ରାକ୍ଷୀ ବାନ୍ଧୁଛନ୍, କେତେ ମାନେ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ତ ଏମାନେ ଦୁହି ଭାଇ ବହେନ୍ ଆନ୍। ତ ଆମର୍ ଲାଡୁ ବି ଅଛନ୍, ସେ ବାବୁକେ ଏଟା ରାକ୍ଷୀ ବାନ୍ଧବା। ତ ପୁରା ମୁହୁଁଥି ବଡ଼ଟେ ଲଡୁ ଗୁଟେ ଭରି ଦେଇଥିଲେ ଯେ ତୁଷାର ଆମର୍ ଖାଇ ଏଟା ନି ପାରୁଥାଏ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ସେମାନେ ଦୁହି ଭାଇ ବହେନ୍ ଆଉ ଆମର୍ ଦୁହିଟା। ତ ଇନୁ ତାରପରେ ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି ଆମର୍ ଲାଡୁକେ ଏଟା ଧରିକରି ସେ ବାବୁକେ ଏଟା ରାକ୍ଷୀ ବନ୍ଧେଇ ଦଉଥିଲେ। ତ ଚେୟାରଟା ଟିକେ ବଡ଼୍ ହେଇଗଲା, ତ ସେ ପହଞ୍ଚେଇ ନାଇଁ ପାରୁଥାଇ ତାର୍ ହାତଟା। ତାରପରେ ଇଟା ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି ଧରିକରି ସେଟା ବନ୍ଧେଇ ଦେଲେ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବାବୁକେ ଇଟା ରାକ୍ଷୀ ବାନ୍ଧୁଛନ୍, ଆମର୍ ଲାଡୁ ଇଟା ମିଠା ଖୁଆଉଛେ, ଲଡୁ। ତାରପରେ ସେମାନେ ଗିଫ୍ଟ ଦେଲେ, ତ ଲାଡୁ ପୁରା ଧରିକରି କେତେ ଉସତ୍ ହେଇଯାଉଥାଏ। ତ ଇମାନେ ସେ ଯାଇ ଯୁଆ ସାରଲେ, ତାରପରେ ତୁଷାର ଡେଡି ଇଟା ଛତି ଆନିଥିଲେ। ତ ଇନୁ ଛତିକେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇଟା ବାଛୁଛେଁ, ଛତି ରାନ୍ଧମି ଆଜକା। ତ ଇନୁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସବୁ ଛତିକେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବାଛି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇନୁ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ ଚୁଲ୍ହାରେ ଇଟା ଭାତ୍ ମାନେ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ହଉଛେ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ଭାତଟା, ଦାଏଲ୍ ହେଇସାରଲାନ ମୋର୍। ତ ଇନୁ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବାଛି ବଛା ଦେସିଁ କହେଲି, ଆଉ ତାରପରେ ଆମେ ଯିମୁ ବୁଲି। ତ ଇନୁ ଇଟା ବାଛି କରି ଆଉ ଇଟା ହଲ୍ଦି ମାନେ ଟିକେ ଦେଇକରି, ହଲ୍ଦି ପାନିରେ ଇଟା ଧୁଇ କରି ପୁରା ଚିପି ଚିପି ଇଟା ଇଏ ଜାଗା ଗୁଟେ ଥି ଧରି ଦଉଛେଁ। ତାରପରେ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଆଲୁ ଦୁଇଟା କାଟି କରି ଇଟା ନେଇଯାଇଥିଲି। ତ ଆଲୁକେ ଟିକେ ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେବାର୍ ତକ୍ ଇଟା ଭାଜି କରି ଉଲଚି ଦେଲି। ତାରପରେ ଛତିକେ ଇଟା ଭାଜି କରି ଇଟା ବି ଉଲଚି ଦେମି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ମସଲା ମୋର୍ କଷି ହଉଛେ। ତ ମସଲାରେ ମୁଇଁ ମାନେ ଅଦା ଆଉ ଜିରା ଆଉ ଲେସୁନ୍ ପିଆଜ ଆଜକା ନାଇଁ ଦେଇନ, ମିର୍ଚା ଗୁଟେ ଆଉ ଗୋଟମରିଚ, ଦାଲଚିନି, ଏନ୍ତା ଗରମ ମସଲା ମାନେ ନେଇଥିଲି ଟିକେ ଟିକେ, ଆଉ ଏଟା ବାଟି ଦେଇଥିଲି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡରରେ। ଆଉ ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଛତି ତୁନ୍‌ଟା ବି ମୋର୍ ରେଡ଼ି ହେଇ ଆସଲାନ। ତ କେତେ ବଢ଼ିଆ ପୁରା ଟେଷ୍ଟି ଦିଖୁଛେ ବି, ବନିଛେ ଭଲ୍। ଦେଖୁନ୍, କାଶ୍ମୀରୀ କଲର୍ ମିର୍ଚା ଆଉ ହଲ୍ଦି ଦେଇଥିଲି। ତ ଇନୁ ଛତି ତୁନ୍ ମୋର୍ ହେଇଗଲା ରେଡ଼ି। ତ ଇଟା ନୂଆ କୁର୍ତ୍ତି ଗୁଟେ ଆନିଦେଇଥିଲେ ତୁଷାର ଡେଡି, କେନ୍ତା ଦିଖୁଛେ ଆପଣମାନେ ଇଟା କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବେ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମେ ଏଟା ବାହାରଲୁନ, ରେଡ଼ି ହେଲୁନ। ତ ଆଉ ସମସ୍ତେ ଦେଖୁନ୍, ଏଦେ ଲାଡୁ ମୋର୍ ପୁରା ନ୍ୟୁଟା ପିନ୍ଧିକରି ରେଡ଼ି ହେଲାନ, ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି ରେଡ଼ି ହେଲେନ, ଆଉ ଏ ତୁଷାର ରେଡ଼ି ହେଲାନ, ଆଉ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏସେନ୍ ବାହାରୁଛୁ। ତ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ ଆମେ କେନ୍‌କେ ଯାଉଛୁଁ ଟା। ଇନୁ ଆମର୍ ଲାଡୁ ୟେଲୋ କଲର୍‌ର ଯେନ୍ ଫ୍ରକ୍‌କେ ପିନ୍ଧିଛେ, ସେଟାକେ ସେମାନେ ଆନି ଦେଇଥିଲେ ଗିଫ୍ଟ। ତ ଏଟା ଲାଡୁକେ ମୋର୍ ପିନ୍ଧେଇ ଦେଇଛେଁ। ତ ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଆଲୁନ ଦୁକାନକେ। ତ ଇନୁ ଲାଡୁ ମୋର୍ ଚକୋଲେଟ୍ ଗୁଟେ ଦେଲି ବେଲେ ପୁରା ସବୁକେ ଖାଇମି କହୁଥିଲା। ତ ସେ ଚକୋଲେଟ୍, ଜେଲି ଚକୋଲେଟ୍‌ଟା ଖାଇ ସାରଲା। ତ ଆଉ ଗୁଟେ ଇଟା ଜେଲି ଚକୋଲେଟ୍ ଦେଲି, ତ ସେଟା ବି ସେ ଖାଇଲା ଜେଲି ଚକୋଲେଟ୍‌କେ। ତ ଇନୁ ଲାଡୁ ଚକୋଲେଟ୍ ଖାଇସାରଲା, ତାରପରେ ଆମେ ଇଟା ବାହାରି ଗଲୁ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର୍ ନିକେ। ତ ପହେଲା ଇଟା ବାହାରେ କୋଲ୍ଡ କଫି ପିଇଲା ତୁଷାର, ଆଉ ଆମେ ମୋମୋସ୍ ଖୁଜଲୁ ଯେ ମାନେ 9, 9:30 ପାଖାପାଖି ହେଇଯାଇଥିଲା ନ, ତ ସବୁ ପୁରା ମୋମୋସ୍ ଦୁକାନ ବନ୍ଦ ଥିଲା ଆଉ ଖୁଲି ନାଇଁ ଥାଇ। ତ ବାହାରେ ଦେଖଲୁ ଆଉ ଏନ୍ତା ସବୁ କିଛି ଖାଲି ଗୁପଚୁପ୍ ଇଏ ମାନେ ଥିଲା। ତ ଆମେ ପଲେଇ ଆଇଲୁ। ତାରପରେ ଏଟା ମନ୍ଦିର୍ ଭିତରକେ ଏଟା ଯାଉଛୁଁ। ତ ଏଟା ଲାଡୁ ଆଉ ନାନୀ କରି, ଆଉ ମାନେ ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି କରି ତିନି ଜଣ ଏଟା ଆଉଛନ୍ ଆଉ ତୁଷାର ଆଗ୍‌କେ ଥାଇ କରି ଏଟା ଭିଡିଓ ବନଉଥାଏ। ତ ଆଜ୍ ରାଖୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଲାଗି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ପୁରା ଭିଡ଼୍ ଏଟା ମନ୍ଦିର୍। 9:30 ବଜେ ବି କେତେ ଭିଡ଼୍ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଲାଇଟ୍ ଲାଗିର୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ପୁରା ଲାଗୁଥାଏ ମନ୍ଦିରଟା। ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥାଏ କି ପୁରା ଘଣ୍ଟେ ବାଗିର୍ ବସି ଯିମି ଇନୁ, ତାରପରେ ଘରକେ ଆସମି, ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥାଏ। ତ ଇ ଜାଗାଟା ପୁରା ଶାନ୍ତି, ସମଲେଇ ମାଁର ଜାଗାଟା ଶାନ୍ତି ଏ। ଆଉ ଇନକେ ଆସଲେ ପୁରା ଆସବାର୍ ମାନେ ଯିବାର୍ ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ଇନୁ ସବୁଆଡ଼େ ଆମେ ବୁଲି କରି ପୁରା ଥକି ଗଲୁ ବେଲେ ରିଟର୍ନ ଫେର୍ ଇଟା ରିଙ୍ଗ ରୋଡ଼ ଆଡ଼ର୍ ଇଟା ରାସ୍ତାରେ ଇଟା ଆସୁଛୁଁ। ତ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ରିଙ୍ଗ ରୋଡ଼ ଆଡ଼େ ଇଟା ଆଲୁ ମୁଢ଼ି ମାନେ ନେଲୁ ଆଉ ଇନୁ ବସିକରି ଇଟା ଖାଇଲୁ ବାହାରେ ଇନୁ। ଆଉ ଇଟା ଆଲୁ ମୁଢ଼ି ଖାଇ ଖୁଆ ସାଇଲୁ ଆଉ ତାରପରେ ଆସିକରି ଇନ ଗୁପଚୁପ୍ ଇଟା ଖାଉଥିଲୁ। ତ ଇନର୍ ଗୁପଚୁପ୍ ବିଲକୁଲ ଟେଷ୍ଟ ନାଇଁ ଥାଇ, ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଇ। ଏନ୍ତେ ଆଲୁକେ ଚିଟକି କରି ପୁରା ଏନ୍ତେ ତାର୍ ମସଲା ବନେଇଥିଲା, ଟେଷ୍ଟ ବିଲକୁଲ ଥାଇ ହିଁ ନାଇଁ। ତ ଇଟା ଭାଞ୍ଜି ଆଉ ମୁଇଁ ଆଉ ନାନୀ କରି ଇଟା ଖାଉଥିଲୁ। ତାରପରେ ଇନୁ ଆଉ ମୋର୍ ଗାଡ଼ିକେ ପୁରା ମନ୍ଦିରର ଗେଟ୍ ସାମ୍ନାରେ ରଖିଥିଲି, ତ ମୁଇଁ ଯାଇଥିଲି ନେଇ। ଆଉ ଇଟା ଛୁଆମାନେ ପିଉଛନ୍ ଇଟା କୁସେର୍ ରସ୍ ଇନୁ, ତ ପିଉଥା ତୁମେ ମାନେ, ମୁଇଁ ଗାଡ଼ି ନେଇକରି ଆଉଛେଁ କହେଲି। ଆଉ ରିଟର୍ନ ଇଟା ଆସଲା ବେଲର୍ ଭିଡିଓ ଆଉ ରିଙ୍ଗ ରୋଡ଼ର। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜିର ଭିଡିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବେ। ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ।